Bär, bär tɛ̈n, bär tɛ̈n. Ya bär tɛ̈n. Bär tɛ̈n. Cuk la tɛ̈n. No, jäl, jäl, jäl. Jäl. Kë ya nɛn cä thou wek nyïïr ke Bay Area. An cä yɛn bɛ̈n ë paan ë rɛl ë piɔ̈u nu kuöör. Na ŋɛm ke ke pek ëtënë. Jai lar Marbuka. Yöŋ meth ke thiëëk ë pantalon ëtënë. Ku akën cuar piny. Ku luɛl atik atamɛɛth yen luɛl ayɔŋ yen alɔŋ ku jäl luny wei. Go lueel fak. Ku aka cie ya pak ë ya lɛ̈ɛ̈t ë këdï. A pantalon ku ya miɛt alɛ ke tɔ̈ maŋ thok. Go tik në bɛ̈n ku jɔt rɛɛl ë bï ku jäl. Jɛɛt cïn ë lueel lɔ kɔc acïn thok lec. Ke ya ku cï bï ku bɛ̈n thok bei lec bei. Go lueel ake ë dhil jabab. Awan an ber amar buka. Ai, ma tha bath ya ya piny an yöŋ meth. Ee meth acï pa, ee nya cï thany ke Upakana. Yïn ku acï paat ë ca dek dek yen. Ya ka dek wɛ̈t cï kɔn wak. Ku ca ke yï paat alɔ ka ja cïn agɔk. Yen ala yïn ku yïn agɔk ɣɔn ë tim dhal. Yen agɔk ke. Math ë cuɔt. Ca ye cuɔ paat ë ku wɔ bɛ da yen ë wɔ paat ë cie. Ke yï agɔk ŋö ya thar awëë ka bɛ ya miëër ka wa ja ke yï agɔk thöör. Kɔn ke yï nyiëër ka wa ja ku wɔ ku nyiëër ka wa ja. Ye, acï rac ke ŋiɛc wɔ nyïïr ka. Can wek, wek ka këde jäl bï nyïïr ka. Wɔ ke cam ke abac. Cïn ke tui. Lakin bac. Aye jäl wek ma. Acie guɔ looi adït aya. Yen, acan a looi yen ma, yen a yen këde ric bï nyïïr. Naŋ nyïïr thii kuɔn ka cie wek. Er mïth ku ka jäl dïïr. Ɣɔn pia yɛn bɛ̈n. Go wëndiɛn a lueel en amɛn ke yɔŋ yïn kënë looi la wëndiɛn ë cɔl Col. Yen ke lëu ya kac diɛ̈ cän ɛn cïn mïth thou ke ŋuan. Ka yök ɛn fak. Go jäk, jäk ku wun wan yen, ku lueel wëi, yï fak, ku wëi. Go cuet thii cïn yïn la go ke bol yïn cɔɔl. Ku jäk ku ya masarada. Ya cuk mɛthɛn, acan thoŋ apak akɛ̈n den, aya luel aye ke looi ɣöö yï tik ke bɔ̈ yï, yen ë cɔl fak. Jɔku ya ba ya ku, ya yï bï mɛthɛn apak, cuk baba dek apak, alɔ bï thou. Ku bï mɛthɛn apak bï pak, yen acï mɛthɛn kɔn pak. Ala bol yen thiel, bol yen la yen ke ŋuan apel. Bol yen la my, I'm looking, I'm looking for my children. Itiel and bring and husband died and looking and looking for my children. Acie baya and take care about children. And looking about children. And bring my children here. And come and fuck me. Fuck up, fuck me till die. And my son say and fuck me again. Why? Eh! Ka jem di jem mama yira ka be ko yira wo de fak. Go lɛ na Col. Wun aca pak abï thou. Ku ka luel bä bï pak. Yöŋ ye bä pak. Yan dɛ̈ŋ America. O ye mɛ̈ɛ̈n du ye yï pak. An kuc man adë. Kuc man adë. Man a pak aca nyic. Ya jɔ ye këdɛɛr. Ja tïŋ an ja ku ya ba nyin ye. O na wäär cu ja bï nyi we nyïïr ka. Ke yen ka yam ke ja kɔŋ apiath ku ka cï rac. Dhëëŋ acïn dhëëŋ wär dhëëŋ, lakin dhëëŋ. Aye dhëëŋ ba bar thok abï yï jal abar ma jal. Amïth guɔ, ë dhëëŋden ë ka thok thïn ë cï man. Ku ka, anɔŋ kɔɔr. Dagiga. Maalesh, ya jamaa, wek cä ke muɔ̈th kɔc ke Melbourne, an, raan bɔ̈ të pei, an, bɔ̈ America. So, kë can cä bɔ̈ stage nɔm ë köölë, an, cï piɔ̈u miɛt kë cï looi mama Nyanjohdï. Because apiɛth bï kɔc dït, na nɔŋ kɔc dït ŋuɛ̈n tɔ̈ kɔc cï, bï kɔc luöi support, an, cï dɔn ɣɔn cï cï rɔt. Yen acä support $50. Thank you. An, ë kë rɔt juiir acä nyic, yïn cä support $50, and keep going. Yïn kɔc cä dal cä rëët good already. Yeah. Kɔc cä wal a pɛ̈ɛ̈th, dal cä rëët wal lo. Yeah. So na yïn mama mia, yïn ca nyic, yïn ca nyic tïŋ wään. So, yïn ca support $50. Thank you. Abï kar abï jal ë jɔk. Thank you. So, an cï raan baai. Thank you, yïn. Yeah, yen ka jɔk looi ya, wek cä ke muɔ̈th kɔc ë Melbourne ëbɛ̈n. And nice to see you guys. Yeah. Eke na ne ke nya ne ra ki. Bär light ëtɛ̈n. Bär light ëtɛ̈n. Because of that ko yu ka ke ni ya de. Cï këdë thok Israel. Israel këdë Mikael. Hä? Këdë Mikael. Ɣɔ̈k. Kënë ŋë Mikael aka le. Jal ke cal ale cak la tueŋ kɔc aa tïc. Wecin ŋuɔ̈t tënë, please. Ba yen wek nyïïr kä, an, ee piɔ̈u duɔ kɔc, ee ca jɔŋ. An, run wäär ke ya ke dhil raan ke Africa. An lɔ ku yɔ Africa ke cï jam an, ye ka ke tënë wuɔ̈ɔ̈r. Yï ka lɔ Juba ke, lɔ ke wën Nairobi. Aye lɔ lec ku. Ku lec an, lɔ ka ben bɛ̈ɛ̈r ke cï bol ka ke Juba, lɔ ka kuɔn ke ka wën ayek ke ba piath. Yen. Ka kuc an, ben bei ku cï raan bë ke piath. Guɔ jäl aŋaar luɛl ɛn jɛ ba en nɔm kuɔm piny ya. Yen, en ë lɔ tayar ë ɣɔn lar en ŋic cie 2009. Kuan ë bɔ̈ ɣɔn en nɔm thok lec ke rou ke ye man lueel ciën ka. Guɔ bɛ̈n ku lueel ka waja ku lueel ka bï ke dɔm bei ku ka kuɔ bï ke tääu. Go ka cie tääu piny ku tëëk ka cie nhial ku jakë cuɔɔi ë lueel ka ba ke ya la tääu yï thok. Ku na kɔɔr ba nin ka kɔɔr ba ŋadï ke tääu ke kuɔthi. Go lɛ̈k ka piath. An nɔm maarë kek ka ba lɔ thukul ë yiëër ka. Aɣɔn a jai a laar thukul ë. Go mäth ye lɔ ku thiëc kɛn, "Where your teeth, Elizabeth?" Go lueel a, "Centrelink take it." Go lueel a, "Why Centrelink take it?" Go lueel a, "Not pay money for teeth." Go jam thok. Go thiëc a jɔl lueel a, "Elizabeth, Centrelink take it. Take it teeth for Elizabeth." Go Centrelink go yï ŋim a go dɔl. Ku lueel an, Elizabeth ca lɛc wään baai, guɔ lueel, "No, Centrelink take it." Kɛn jä tïŋ. Na jɔku lɔ 2009, ɛn ler mïth Thudan, luɛl ba ke la wään. Ke lɛc ka kɔc nɔ̈k ke guɔ ke bɛ̈i bei, ku duöt ke cuïn ë bɛ̈i guɔ ke duut ë tïc cɔk, ku tääu kek ke këden ë cɔl aŋadï, jiëëk jam tɔ̈ anɔŋ peen. Ku ja cam, ku ja niin. A cuïn a lɔ an bɔ̈ ku puɔ̈c, aku yïn wɔ cuïn ku cam ku niin. A ja piny run, ku ja lɔ Nairobi, ë ja thiɔ̈k. Ku ja ca lɔ Nairobi, ë döŋ 10 minutes. Go nyandiɔ, a ja go nyandiɔ cɔl akon, mama yï jal rɔ jɔr ba lɔ piny, ku ca lɔ, ku abï lɔ piny man. After 15 minutes, go luel awo, jara jɔr, kën të wën aka wo ku nhiam ya dur bï yï jam, wa thak ke bɛ̈n ku thic, go ya liɛw anyin ala ke ɣɛn ŋëm thicu, ke ŋat ë jiëp ë ca nɔm ëtënë, go rɔr bei ku cuar ë thanë, jɔr kɔk ë tayara ke. Ku dhuɔ̈n nïnë. Alec jɔ. Awën a jai aliɛu anyin. Ku jai aka alec ba kë la waak ku ba kë la dhuɔ̈ɔ̈th. Cïn të thuk kɛn thïn. Ya anë, ya jiɛp alɔ anëŋ. Anë jaket ba bɛ̈i bɛ̈i ku yiëër yic piny. Ka raan mamic lar ku däk athar ku ya luɔi ŋu? Cïn të thïn. Bɛ̈i ku ya kaar piny. Cïn të thïn. Awën ë man ë kë jal wan. Ye mïth cä lueel, ya mïth cä leec, cä go lueel, ya ŋa cä ye leec? Ku nɛn jɔ ënɔm ba ŋadï? Ke ta ke, lec aca cuar ë ŋadï, cïn yam yaar nu bï piny ru. Guɔ lueel ala, bäkï lar kɛn ë naŋ mony ë tayara. Lueel a, "My teeth, you take it in the rubbish." Jɔl ala, "I need my teeth." Go lueel, "Which teeth?" Guɔ lueel. Cak thok wɛ̈t ke lac. Ca dhol kënë. Kënë ja tïŋ, pa yen. Lɔ tïŋ. An aca bï riir arëët. Bï wa pak. Ya luel an cï lɔ tayara, an cï lɔ piny. Ca wa pak acï bï na kɔɔr. Alɔ të gɛr tayara ba la luel, tayara ba dɔm jɔ cän bu lony tök. Ba cuɔl an cïn thok le jane bo wale cï gɛr ɣɔn. Ba jam thok an cï thok thok. Man wën cï nɔn ka kar them. A ke bï la kɔɔr wa thak ke wei nyïïr ka bï ke tieŋ ɛn. Bɛ ku jak acie jak ke tääu. Pa yen. Yen ke tëde dhaman e thok. Ma purun bï ya, bï ŋadï, bï dhaman bï ya dït acän. Ke ya ne nyuɔɔth, wala ɣe cɛɛr en nïn. Lakin wek, wek mïth aa woi pïïrduön, pïïrduön ë rɔ̈u ë waar arëët. Ku Nhialic ë we kony, we cï be gum cï wɔɔk. We cï gum arëët nyïïrkä. Lɔ bï raandu aa luui paan ë nyankën ëde ë wäär yinyde wäär. Na kën galam, na kën ke duäär aba lɔ tueŋ bï nyan ë wäär yinydu wäär, ë yen ë duöl awec ë piny paande, ku ba naŋ këdun ba loor. Të Nhialic ë we bɛ̈i tënë manë, ayuku leec, acan cä bï ba gup. Lakin mïth thii kɔ̈kë, pïïrduön apiɛth, lakin mïth thii kɔ̈kë, ë thɔŋda, abï cuɔr rac arëët, alɔ juur ke ke pec ke paan, ake ka bï yiic thiɛɛkä. Pa akɔɔr bï ke piööc, acan rem ë bɛ̈n kënë, ku dhamande, wɔ ke cieŋ ë patholonou, anaŋ këden cɔl psychology. Looi kë, de këtënë, ku jiël lɔ piny ke ɣɔ̈ɔ̈r, cɔl psychology. Ënaŋ këden cɔl ba tën, de këtënë, ku liep thok piny, yuku cieŋ. Lakin, duny ee cieŋ ëm. Duny abac ka la por ke wec cieŋ ëm. Can jur cɔl muɔc, ee kë piɔ̈u la nyïïrkä. Aca jɔ nyuɔɔth en ka du miɔl. Adu miɔl, ku ka cie, ku yï ya yɔ̈ɔ̈k yï nhiaar ale. Naŋ nyan ë yï mɔc yɔ̈ɔ̈k ɣɔn ë Madiŋ ku lueel, ya Maŋ Gabor alueel ɛn cien yïn ku du je nyan cï kueth je kueth anaɣɔn. Go nyan, go lueel agam nyan ai, këde päl nɔm, go gam. Aɣɔn ke je thiëc nhiaar awëde, ku acï nyan nhiaar. Go ye nya ja col thiëc nhiaar awëde, ya Maŋ Gabor. Go lueel, ee yïn nhiaar cï lɔ̈ɔ̈r yic kënë cuɛɛr. Go bɔ̈ jam wään, luel yïn ca jam wään, ya nya kɔɔr wun ke diäk, ku ya jat thïn ka Maŋ Gabor. Yïn a jat ya cïn cïn lɔ̈ɔ̈r cïn cuɛl, lɔ̈ɔ̈r cïn cuɛl, ee ke ɣäŋ. Pa yen, we ca leec arëët, acïn këdï lë ba luel, acan taim ë thök, ku na taim bï acie ca ka juëc ke ca ke lueel, ka ben wek ke dɔl, acan bɛ nïïm. Ka yen diɛ̈ bï thok man, aluel, yen ke këdiɛ̈ kënë. We ca leec arëët, acan we ca lor wäär, nyïïr akëcë, ku diäär ku wɛ̈th amɛ̈thcä. We ca ke leec arëët, ee guɔ luel wäär thïn, acie cien kë yök. Ku luɔr piɛth cïn wa lor, ee kë piɛth, ku kë piɛth guɔ lɔ cie guɔ ŋadï. Muɔ̈th kɔc ke Facebook, na guɔ woi ke 100 Facebook, kɔc ke buɔɔt aa woi muɔ̈th ke. We ca ke muɔ̈th, we kɔc woi ɛn wedhia. Ku ke yen ke cök kaar bï raan ëbɛ̈n bï bɛ̈n bei, can ke kɔc muɔɔn ë ya kököl wek kɔc daai. Pa bɛ̈i ka kököl bei, bï pek buk në lɛ̈n ë kɔc. Ku alath, yï mïth ke cieŋ, buk ke ka thöŋ ka bï guur yööc, aka bä alath kɛn cuɔr thou. Yen ke kë tɔ̈. Raan ëbɛ̈n ë dhëŋ, wak ë dhëŋ ɣɔn, ala wak ë naŋ yïn nhiëm ë yen aa ye cɔl ku bur ala jabɔ. Ku wok ke ye ke ba lɔ ke naŋ këdɛn cɔl tal wai. Tal wai. Ake yuk ke cieŋ nyïïr ke lekin wok juëcda ke cieŋ yen. Pa wok ke cï dhëŋ arëër wok ke ye kɔc Thudan ke dim ɣɔn. Wok ke cï ba la cieŋ ëtök wala ye jäl la ya wok thïn athini de gal kide. Hei dhari gal kide. Ku acïn kë cuk bï yök. Pa ye nyïïrkä we ca de ca de. Ku yen bɛ̈i ka kököl bei. Yöŋ yen wek baai ca pec, ca bith abith ë pec ë ɣɔn ku bï wɔ kɛ̈ɛ̈r. Ku acït nyïïr mïthkï, wɔ ke ke kɛ̈ɛ̈r wɔ la kor tiiŋ. Alë ka luel anyan, nyim nyan cä cï laak. Ku loi acïn ënɔ ku loi alë. Ka luel ye mor yï laak, ku jakï yï laak, ku lum ke tom la wëu ke kɔn dït, ku ya bïth yen ale pec. Kërë ca tïŋ, kë ca ya bïth yen jɔ guɔ la pec, ca kɔn dït ka ke wɔ kɛ̈ɛ̈r ya. Ku yöörkë röt wulë, ke ke pec abï thawaalë. Aɣɔn kë raan tök ke naŋ tiŋ ë dɔɔc ɣɔc ë thou ke. Ee thou bɛ̈n ku gor ke ɣɔc ke goor daai en tiŋ ë kuöny nï. Go na ye köl rɛ̈l thɔŋ ɣɔn thëëk ke thany rɔc, thany rɔc abï thɔŋ apec man go rɔt thany en ana wërë. Jai apec abï guiir tiŋ apec. Je rip ke këde go ja bɛ̈n ku dɔm luel ayok wëde. Cïn kënë ya looi. Go luel abï ke pec. Abï ke pec, ajal akugut piɔ̈u ke ya ŋa, ŋuɔ̈t apiɔ̈u ke ya, abï ke pec, kɔn ya pec, abï cak ke nɔ̈k. Yen, piny nɔm anɔŋ ka ke ka juëc atɔ̈. Pa yen, atɔ̈ bä Nhialic le, wël abä we yöök, lakï tueŋ akë cï raan naŋ akököl den tɔ̈, bï. Kɔc aa röt dhööm awan ee kɔc dhööm arëët acä ŋuɔc cï guɔ piny guɔ ŋuɔ̈t raan cäm kɔc arëët, ku na juëc akököl ka ŋu, ka be lueel alë, ya ka kɛ̈kë yï tiŋ dït ke bï lueel, lakin wä cie thok kë bä riɔ̈c, can wä ye aa röör bä bï. Cïn kë yen wɔ nïïm bä rïï. Ee, kë be wɔ nïïm rïï, lakin na cuk kur buk kë ba ya lueel arëët, acan bä kë ba ya piŋ, ku lueel akaai kɔn dït ke ye ke lueel. Akaar bä pek buk bä puɔl. Ku na kɔɔr raan bï lë wɛ̈t rac ë pek buk ke lueel ë rin ke Nhialic, yïn ca yöör nɔm ë rin ke Yecu Kërtho, ku rin ke Bɛ̈nydït. Ku gɔl dɛ duundɛ lueel ë nyan dɛ ca piŋ kë cieŋ wun lueel ɣɔn. Yen ke tëde, pa we ca leec, ca leec. Rin ku wun ku wäku jɔŋ dït acï ka cän taai ë meth thok cie yen yïn ajak, bär nhial. Yen ke këdië lueel. Ee. Yen ë lu le yan ɣɔn. Wan ee wec piny ku yen ee dït thok. Na ye dït thok, ka na muɔnydu, na raandɛn aguti. Yen ee luɔi ke raan wëët tëtök ke. Ku raan wëët tëtök ke, yen a wunde ku wunde luɔi ke liir. Ke yen, ee tëtök acï ke määr ke yen röör bä tɛm. Ë? Ë röör tɛm. Tɔɔr. Ye röör tɛm dï? Aye ke cueel yen en kɔɔr. Ku ka kënë dït tɔɔr alueel ëlë, akënë lueel Kenya bï kɔc aa cueel, lakin yen ee këde gɔl ke këde en ben yom tëde tïn athïn. Ku en a raan wei piny, acä jä nɔ̈k. Ee ya wa ka bï dït. Na la bɛ̈n alë ke ka wɛ̈t ke ba ke bï yööde le ka tɔ piny. Wä jal wɛ̈t, ye pan akïm ŋuc liɛl jɔ ya pïïr le pan akïm ban jal ya wa ke dïïr ke muɔc. Wɛ̈t ke cï pan akïm rɔ ba bï looi ke cï raŋ wɛ̈n ë ye ke ŋuc yen ya. Go jɔ duut, ye yï nyan wudut, ke lueel kɔɔr ba nɔ̈k. Guɔ jal wɛ̈t yïn ba guɛ̈l Kenya, yïn abï ca wal wɛ̈t ke kɔɔr de ŋa le yï. Aɣɔn. Go jal duut, go nyan wut jal, go jal duut yï nyan wut kën kɔk kɔk tɔ pan akïm guɔ jal wël. Ya yï duut arëët yï cɔl naŋ këdiɛn ba tem kɔu. Jal ë cïn këdiɛn ba tem kɔu ya ke. Duut yï cï ruac ke cɔl duut yïn ë cï luui ye lon pan akïm dï na ke cï tök ke ba ke ya wa. Go jal thok ke dɔr ku je kɔc. Pa yïn ke ben yï, ke ben ke na kɔɔr an yïn nɔ yïn wer ke ben dɔr. Kë cïn nïn bï ba nɔ̈k, or kë cïn nïn bï ba laar, yen ke kë yï ciëŋ piny. Wɛ̈t kë wä ke yï luɔn bɔ̈ rɔt rɔt bɔ̈ aa thoi wun bei, wä nyic ke ka piɛth wä ye ke kuëny ë man. Wä cuk bï puɔ̈l, an ee yom muɔny tuc gɔ̈t dɔm cin kën duër wä nyïïr ke diäk, ku lueel yï nyan ë pal. Ku ya thɔ̈k kɔc ke yen ke yen kërɛc ke rac ɣɔn kënë yï kuöt piny. Ëman ke ka thiak nyïïr ëman jam ɛn, ke ka ya gɔl awä ëman. Guɔ lɔ ba kɔc ku jäth ɔ thany ku lɔ raan cie thɔ̈n. Guɔ lueel yï jol ku guɔ lueel an yaŋ akuëc, guɔ lueel cak. Ke jula ka wɛ̈r kɔc, cïn bï lok. En ka can tɔŋ bï puɔ̈l. An kïn ba bï rɔm, ba wek ca ke leec, yïn ca leec, ca leec, ca leec. Tiɛn Nhialic pïïr. Yen, dhamanda ë thuk, ku wɔ cï dɔc ka luny, nyan dɔ̈ɔ̈r. Tit mɔlɛn kai. Ethok. Mɔlɛn ti tit bai sura alandu. Tit bai sura alandu. But unfortunately, But unfortunately,